Hkuiˉ peuˬ, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ, teˇ hkui tiˉ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ hpaꞈ k'ai awˬ lawn le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ 2025 hk'awꞈ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le haꞈ chi hk'e htoꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh, nawˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw teˇ geh bon kanˉ shehˉ kanˉ hoꞈ te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, g'a ga laˇ ve, bon g'a ga lawˬ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo 2025 hk'awꞈ hk'aw te laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te laˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ kaꞈ teˇ shiˉ le le bon lawˬ ve maˇ haˉ tuˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ g'a tuˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ to leh Saˍ laꞈ niˆ la le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, awˬ hk'e leh awˬ baˬ hpawˇ la ve chaw awˬ paˆ bon kanˉ shehˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ le, ngaˬ hui oˇ hk'e le ve kaꞈ awˬ yanˇ ca piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ k'ai leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, teˇ ha pa ve teˇ shiˉ hk'e ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ awˬ suhˉ laˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ piˍ laˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ ve. Hk'e law k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ ve yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ leh, nyi ma hpfuhˇ leh iˉ kaˆ tuˬ a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve ngaˬ hui te ve hk'e, chi ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ ca htiˇ hk'o meh yaˇ paˍ nawˉ meh teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˉ peuˬ. Hk'e law k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ awˬ suhˉ loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh, chi ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ 177 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ taˍ ve. Hk'e law k'o, สำรอง k'o 90 g'aˇ hk'e ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te laˬ taˉ peuˬ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca guiˇ piˇ ve le. Saˍ laꞈ niˆ la ngaˬ hui maˇ maˇ k'oˆ, kaˍ maˍ kaˍ kaꞈ teˇ geh maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ oˇ hk'e te leh teˇ geh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ ca guiˇ piˇ ve lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Nawˬ hui geh teˇ yehˬ le le hk'a zuhˉ maˇ gaˬ la leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e leh k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ ve awˬ pa taw laˬ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ. Hk'e law k'o lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai cawˇ ve k'ai tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ti yehˬ k'a law k'o awˬ hk'e leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh ngaˬ hui k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ. Chaw hpehꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le na, shaˍ maˍ na shawˉ haꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'ai peuˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ kaꞈ k'ai leh awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ pa taw, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh sheh k'ai piˇ tuˬ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ te taˉ piˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Hk'e law k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ teˇ shiˉ ve teˇ yehˬ le, teˇ shiˉ le le maˇ heˆ kaꞈ, teˇ shiˉ hkanˍ teˇ shiˉ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ moˍ yaˇ nyi ma hpawˇ nyi ma cawˬ la leh, yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve oˇ hk'e le ve cawˬ la leh k'oˆ laˇ htaˇ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh tiˍ daꞈ leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te piˇ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ nyi hpiˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ le. Awˬ nyi hpiˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ nyi le tehꞈ k'oˆ law k'o, Christmas te ve le, hk'awꞈ suhˉ shaw ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pawehˇ le. Maˇ heˆ law k'o, teˇ hkawˇ k'oˆ law k'o kaꞈ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui te taˉ peuˬ. Leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ ngaˬ awˬ to bon kanˉ te laˬ ve ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw 25 hk'awꞈ biˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve kanˉ lehˬ, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw caˉ leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ pa taw leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ laiˉ moˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ geh bon kanˉ shehˉ kanˉ hoꞈ te chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co hpawˇ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ceh le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ-ehˍ teˇ geh g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ shiˍ daꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ na g'a daꞈ la leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ la tuˬ ve awˬ chawˇ mui daꞈ ve chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ ti teˇ hpaˍ le, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti gu ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh cawˇ caˇ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hk'aw awˬ chawˇ awˬ paˆ ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ kaꞈ k'ai leh, naˬ chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ geh ca guˇ piˇ, awˬ g'aˇ ca piˇ, bon ca lawˬ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, pawehˇ teˇ hpaˍ ca cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ chi awˬ hk'e le awˬ ti gu piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ le ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve awˬ le, yaˇ yehˉ hk'aw k'oˆ hk'e le k'o awˬ maˇ kaꞈ le ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le pawehˇ cawˬ ve awˬ hk'aw le hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yawˇ awˬ te laˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kaꞈ kaˍ maˍ kaˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaˍ maˍ kaˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve jeˬ daꞈ kuiˬ lo kaꞈ hk'aˇ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui hkeꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh taˍ nawˬ e jeˬ daꞈ ve, weˬ lonˉ ca jeˬ daꞈ e ve le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ ta kaꞈ k'ai leh ca jeˬ daꞈ ve yoˬ le. Leh hk'aˇ liˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ Caˇ laˇ e maˆ ve hawˉ hk'aˆ awˬ ta kaꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca hpawnˬ daꞈ ca jeˬ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ hk'aw cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ te laˬ mawˬ ve pa taw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, teˇ kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve le, awˬ moˍ yaˇ chawˇ chawˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ yawˇ hui awˬ hk'aw, yawˇ hui geh le ngaˬ huiˉ ma ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ le kaꞈ, teˇ ha pa ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ hk'e Liꞈ hpu htaˇ hpu awˬ g'aˇ piˇ ve bon ma ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ chi hk'e leh awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve ceh maˇ heˆ, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ moˍ yaˇ geh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve htaꞈ te taˉ ve le. Shu geh k'ai leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ ve, shu geh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ k'o henˇ yuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ cawˇ k'o piˇ ve awˬ ceuˬ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi kaꞈ te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'e k'o hk'e leh, Liꞈ hpu tawˇ g'awˇ eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'aw te taˍ ve le. Ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw, Liꞈ hpu g'awˇ eˍ daꞈ ve ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh teˇ ha pa teˇ pawˆ le, bon lawˬ daꞈ ve, bon lawˬ piˇ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˍ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ hpu taˇ ca ve kaꞈ le, chi hk'aw kaꞈ, ka naˉ meh hk'a tawˍ leh yuˬ maˍ laˇ kaꞈ yawˇ hui te g'a le. Hk'e k'o hk'e leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, hpu taˇ shehˉ taˇ ca kuiˬ laˇ ve kaꞈ hk'a caweh ca kuiˬ laˇ g'a maˇ mehˍ. Yawˇ hui yehˇ cawˇ ve hk'e le yawˇ hui kaꞈ cawˇ caˇ leh hpu taˇ ca kuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw leuˉ leh hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ ceh maˇ heˆ le. Hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ ta k'awꞈ teh la tuˬ ve, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, saˍ laꞈ Niˆ la yawˇ cawˇ caˇ leh sheh k'ai piˇ chehˇ ve le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hpawˇ, shinˉ nyi shiˍ cawˇ caˇ ve laˇ mehˆ kaꞈ, sha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ taˆ taˆ bon hk'a dehꞈ lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh saˍ laꞈ Niˆ la sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ moˍ le, haiˉ hui, hehˆ paˍ ve awˬ moˍ geh lo kaꞈ teˇ geh bon ho lawˬ ve kaꞈ ca te taˍ peuˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw teˇ ha pa teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve le, Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve ca cawˬ laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ chi k'ai leh liꞈ hkawˇ k'a sheh k'ai laˇ ve htaꞈ kaꞈ, ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shiˉ hkawꞈ nyi law k'o ดนตรี henˇ leh liꞈ hkawˇ shawˉ liꞈ hkawˇ gu leh, shiˉ nyi k'a tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh gu ve te jawˬ ve te shawˉ ve g'aˇ hteꞈ puiˉ laˇ ceuˬ laˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yaˇ nehˬ kaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ Niˆ la yawˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi yawˇ sheh leh te laˬ chehˇ, sheh yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ baˬ hpawˇ lo k'o hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ca te taˇ peuˬ le. Ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ le, suhˍ ha pa April, suhˍ nyi April ha pa htaˇ, nawˬ pa chaˉ awˬ le k'ai leh yaˇ nehˬ teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh Liꞈ hpu taˇ hpu heˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ daꞈ ve htaꞈ te laˬ taˇ peuˬ. Hk'e law k'o 10 ha pa, 12 miˬ ha pa 25 hk'awꞈ htaˇ law k'o hk'e leh, kaˇ laˇ kaꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, kaˇ laˇ geh kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ te laˬ taˇ peuˬ le. Chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'aw te laˬ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh ponˬ laˬ ve ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pawehˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ บริการ le, awˬ ceˬ te leh, chi teh yuˬ teh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ te laˇ chehˇ ve leh, yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Niˆ la awˇ laˬ leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ yaˇ nehˬ te taˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve hk'e le, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve โครงสร้าง awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ อำเภอปาย แม่ฮ่องสอน hpawˇ le, หัวปาย hawˬ ngaˬ hui te laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo te ve chaw vuiˇ leh ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve pa haˉ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a, k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui jehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te taˇ piˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ daꞈ-oˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ k'awꞈ te k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ htawˇ kaꞈ, oˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ te tuˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaw leh tanˇ piˇ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh tanˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui bon pawehˇ htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ga piˇ shiˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, iˉ kaˆ chi tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la yuˬ leh bon pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ, awˬ hk'aˇ tawˆ la tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ te leh ga piˇ shiˍ piˇ, shiˍ daꞈ piˇ ve ประชาสัมพันธ์ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o hk'e leh 19 nyi October ha pa 25 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ sha kehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw iˉ kaˆ chi tuˬ chi ve yuˬ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ maˍ piˇ, ga piˇ, hto piˇ, pehˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˇ sha kehˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, oˇ อำเภองาว le, อำเภองาว hpawˇ kaꞈ maˍ naˆ bon k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'ai leh iˉ kaˆ chi tuˬ ve yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ piˇ, hto maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ te leh oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te taˇ peuˬ. Leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui หัวปาย lo maˇ te g'a ve pa taw leh k'ai maˇ g'a ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ ve โรงเรียนวัดสันศรี k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ te piˇ ve te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh liꞈ henˇ yehˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui te piˇ ve hk'e k'o dawˇ law jaˇ, te la tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ te laˬ taˉ peuˬ leh ceh hk'awꞈ 25 hk'awꞈ kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te laˬ taˉ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ bon a gaˇ law daꞈ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ oˇ teˇ g'uiˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leh teˇ nyi yawˇ hui uiˍ la ve teˇ g'aˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ la tuˬ shiˍ la tuˬ awˬ pon leuˉ leh kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve nyi mawˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw nyi ma cawˬ nyi ma hpfuhˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh bon a gaˇ law daꞈ sheˍ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ hpawˇ ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ awˬ hk'aw yaˇ nehˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ ehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ ta k'awꞈ tehˇ la tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ kaꞈ g'uiˬ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh Sunday school maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi laˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw le Sunday school teˇ shiˉ le le maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw te chehˇ ve yoˬ. Sunday school hpawˇ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ neˇ la le, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˇ a leh teˇ shiˉ le le Liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh maˍ laˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ ehˉ k'a ve le G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ, Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw yaˇ ehˉ Sunday school awˬ moˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Caˇ laˇ e maˆ Sunday school yaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ liꞈ hpu henˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ, te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas pawehˇ kaꞈ yaˇ yaˇ kaꞈ hteˇ lehˬ, yawˇ hui na g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh te piˇ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw kaꞈ, saˍ laꞈ neˇ la leh yawˇ geh lo ga chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ daꞈ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ ceuˬ chi htaꞈ te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, yaˇ yaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi le, Sunday school htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh ngaˬ hui te laˬ taˉ g'a taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Sunday school maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ, ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le awˬ pa awˬ e geh ca guiˇ e awˬ g'aˇ piˇ bon lawˬ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Sunday school awˬ hk'aw te laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve hk'e le, ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve awˬ vuiˬ yuˬ paˍ kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e, 25 hk'awꞈ peuˬ a leh 26 hk'awꞈ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ suhˉ shaw ve le teˇ geh chaw teˇ naˍ riˍ taˇ hkui shehˍ k'aw hkui oˇ pawˆ teˇ naˍ riˍ hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chaw hti caˇ hti dawˬ te leh hk'awꞈ suhˉ shaw ve kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ ve leh awˬ nyi tiꞈ a leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, te g'a ve hk'e le ngaˬ hui kaˍ maˍ kaˍ awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ caˇ leh k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te taˉ peuˬ. K'aˬ hk'eˆ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ k'o hk'e leh awˬ chawˇ awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ la tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ te veuꞈ leh hkawnˍ shiˍ dawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma law k'o hk'e leh kaˉ naˆ dawˆ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo te laˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh awˬ moˍ teˇ hpaˍ kanˉ te laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ a yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ chi hk'e hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh.